Iyo ndak? Kacek labeng, pagawai-pagawai. Allah. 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 Katakan tu ndak? Dicari dalam hadis, ndak ado basobok. Dicari dalam Al-Quran, ndak ado basobok. Iko adalah wirid yang ditanamkan oleh guru-guru besar kito. Iyo, sikolah awak tinggi-tinggi, misalnyo limo kuliah, pun mangaji di pondok pasantren, limo namonyo. Tu ndak ado basobok, Tuangku. Kalau caro di Jawa, tu ndak ado basobok, Pak Ustaz. Kalau di Tanah Minang, di Pariaman, ustaz ko gala tuang. Tuangku tu, mano tuangku tu, gajo. Batuang. Iyo, takah tu ndak? Kalau tuan rajo. Kalau di awak di Minang ko diagiah gala, gala Tuangku Sinaro, gala Tuangku Marajo, gala Tuangku Ibrahim, gala Tuangku Panjang. Ndak ado gala Tuangku Milir. Itu penghormatan, gala. Nah, itu takah tu ndak? Ditarangkan ka ambo tadi tu. Kali jago tu. Iko ida seminar lah takah tu. Alah pintu nan dicari, eh. Nama lain? Tu mangkonyo ibu-ibu dan bapak. Banyak awak berselawat kapado Nabi Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sabab ibu-ibu dan bapak-bapak salawat kapado Nabi, insya Allah kontan diagiah pahalo oleh Allah. Kalau sumbayang awak, belum tentu konten. Baso tapatih ko, konten. Ayo. Kalau baso umumnyo, kontan. Yo, kontan. Kalau salawat, awak 10 kali. Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. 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 Lah bara kali? Nak betul dah. Ambo yo baca liaknyo. Ado ampek kali. Sakali kito baco mandapek pahalo sapu. Kalau ampek kali bara puluah. Kalau limo kali bara puluah. 50. Satu kali 10, duo kali 20, tigo 30, ampek 40, limo 50, anam 60, kalau 10 mandapek 100. Ma nan sahih di awak mambaco salawat, mambaco lagu tak tuntuang. Ambo tak tuntuang dah. Kalau salawat, kito nilai salawat tu ado paedah. Di dunia nak taraso dek awak kenikmatan mambaco salawat. Tapi kalau diresapkan di dalam hati, insya Allah, bakato bana bajalan lurus. Nyo kan ado lo konsengan sakadar di muluik. Rancak suaro, eh. Allahumma sholli ala Tu contoh. Kacili di dalam rumah banyak tu, segala tu sore nak. Sayyidina Muhammadin. Abdika wa nabiyika wa habibika wa rasulika an-nabiyil. Kan sanang artinyo tu ndak? Sabalun awak ka sumbayang atau sholat, salasai awak basuci, salasai bawudu, diambiaklah kain sajadah, lapiak sajadah. Dilakekan talakuang, lah sampono rapi, dikambang lapiak sajadah, diadokkan kiblat. Manunggu wakatu masuak. Ari jam saba, jam 12 kurang 5 minik. Alun ado urang azan lai. Anak kacik awak, dibaco salawat dek awak, manunggu wakatu masuak. Allahumma shalli ala Sayyidina. Allahumma shalli ala Sayyidina. Nan dapek dek awak salawat tu, pendek jadi, nan panjang jadi, bairama jadi, indak bairama jadi. Irama indak irama, bairama indak rancak, tergantung niatnyo. Kalau nyo tulus, kalau nyo mulus, kalau nyo ikhlas, nyo bana karano Allah, la ilaha, mangkonyo dapek pahalo, eh. Yo takah tu lah. Lai amuah masuk surga. Kalau masuk surga, kancang, ya. Lai amuah masuk surga, lai ko. Ndak amuah kan, transit dulu narako. Singgahlah dulu. Sedangkan Nabi Muhammad je ka pai ka surga, nyo singgah ka narako. Banyak-banyak macam umaik nampak. Ado nan baranang je di dalam sungai darah. Banyak. Ado nan mangguntiang lidah je karajo. Ah! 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 Takuik-takuik, Mek. Nyapo yo? Lidah tu. Dipotong, eh, lidah, eh. Inyo je mamotong sorang, no. Ndak ado tu urang lain, doh. Lidah tu panjang dan bilang tiang. Kan sakik tu ndak? Eh? Kullama nadijat juluduhum baddalna. Satiok kulik e anguih, satiok dagiang tu ancua, satiok tulang e tu gariak darah. Mangkonyo liyazuqul azab. Diganti di Tuhan nan baru, supayo urang tu marasokan azab tu sangaik padiah bagi Tuhan. Ari dunia ko awak kan naik puntuang okok baraso nan barapi tu. Tapijak dek awak, ado api ko pokok kan do tu. Tingga senek lai. Ari panggang tangah ni, aduh, apa juga tu? Awak nanti kan. Awak lalu tapi jak. Nanti, aduh, nanti ya. Alah, alah, ya Allah. Ayo sakik dah. Di akhirat nanti kalau dalam narako labiah bayo daripado tu. Ba pengen nak takato. Satunyo banyak kito berselawat kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabab kata Allah dalam Al-Quran, "Innallaha wal malaikatahu yusallu." Sesungguhnya Allah dan malaikatnya Allah berselawat kepada Nabi. Tapi, kalau Allah bersalawat kapado Nabi, bukan Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Malaikat bersalawat kapado Nabi diperintahkan oleh Allah, Allahumma sholli ala Sayyidina Muhammad. Awak takah tu pulo, "Ya ayyuhalladzina amanu shollu," kecek Allah. Shollu tu kalau di dalam pondok pasantren, kalau kami mangaji, fiilnyo fiil amar. Kato parentah. Weh, sagalo urang baiman, basalawat ka Nabi. Eh, sagalo nan iduik baiman, basalawat kapado Nabi kau. Katakan sunnah. Dia mau salawat kapado Nabi. Iyo. Ko surau ko lah lamo tingga ko di ramian. Iyo, lamo tingga. Bocor lalu siko je tak. Tingga je ni. Awak pai ka surau tingga. Eh, ko tingga dulu ya. Di ramian surau ko. Sabab zamannyo lah mutaakhir. Nyo tiok lahia jo dunia ko, tuo juo, tuo juo, tuo juo, mati juo, tuo lahia jo nan ka datang, tuo juo. Nabi Muhammad lahia, ko dunia lah tuo. Lah abih lo generasinyo, sahabat-sahabat sampai kini. Awak manyabuik dunia tuo sagianyo. Gaya tuo kini dunia dah. Contoh surau banyak, tando-tando kiamaiknyo tu, tapi isi kosong. Musajik gagah-gagah. Tapi ndak urang dalam ado. Liek do urang, cuma duo urang je, tukang azan, cek tu imam je. Tu je nyo. Mulai subuah sampai luhur, sampai asar, sampai magrib, sampai isya. Bagaji tu, imam bagaji, bilal bagaji. Kalau ndak digaji, ndak ado ka azan-azan doh. Di kampuang awak ko, kan ndak ado bagaji ndak? Lillahi ta'ala je, azan-azan lah. Jadi imam, jadi imam lah. Kalau di kota-kota tu, bapancang basamangaik. Kalau awak di siko ko, kalau takah tu, lillahi ta'ala je. Alah tagang yang dia, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Lai bebo, eh? Dia moh lah datang ka surau. Kacau urang. Amal lain je, kurang ajar. Woi, Imam Madu tu. Imam Madu. La ilaha illallah. Aduh, aku je deh. Ayo. Tu mangko disemarakkan surau kabalian. Minggu dihidupkan, ulang pangaji-pangajian, kok takalok manjagoan, kok lupo manimbuan, kok sasek manunjuak. Hai, ibu dan bapak, banyak kito berselawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnyo Allah dan malaikatnyo Allah berselawat kapado Nabi. Ya ayyuhallazina amanu sallu ala nabi, ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslim. Kato Tuhan, nan diimbau oleh Allah urang nan bariman, bukan urang kafir, bukan urang syirik, bukan urang fasik, bukan urang alai. Nan dipanggia oleh Allah orang-orang yang bariman kapado La ilaha. Berselawatlah kamu kapado Nabimu. Itu kato Allah di dalam Al-Quran. Tapi, carilah dalam Al-Quran ayat 5 surah Al-Quran, lupo mah. Dalam Al-Quran ko, Al-Quran ko adolah kalamullah, kato-kato Allah. Bahasonyo bahaso Arab. Dia di rumah, Wan. Eh? Nan tangga kulik, eh? Di mata, eh? Dia pun ada teh puncak dia. Alah di kaya tu. Ndak ada. Ayo. Tinggi tak Al-Quran ko. Aku Al-Quran. Baso Arab. Ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat yang dirahmati oleh Allah. Jadi, nan ambo baco tadi, "Innallaha wal malaikatahu yusallu," itu Al-Quran, kato Allah dalam Al-Quran. Al-Quran ko, ibu-ibu dan bapak, sabalun turun ka parmukaan bumi, disabuik namonyo kalamu. Ayat, ilimu, kudaraik, iradaik, samak, basa, encek sado, eh? Ayat, ilmu, kudaraik, iradaik, samak, basa, kalam. Dah puntuang dah, Pak. Kalam. Makna kalam tu bakato. Kalau dialiah ka baso awak, mangecek. Tu kato-kato Allah sabalun Al-Quran ko disusun. La harfun wala sautu, indak bauruih dan indak pakai suaro. Dipindahkan kapado Lauh Mahfuz. Kalam-kalam Tuhan tu di sampiang ado sabuah pen. Dipindahan sado alah, eh. Lah cukuik ka sado alah sinan tu. Nan ka bansaik, nan ka kayo, nan ka bacarai, nan ka bacarai, nan ka batangka, nan ka bacakak, nan sakolah tinggi, nan sakolah tinggi, nan ka bapangkek, nan ka bapangkek, lah cukuik ka sado alah, eh. Alah, lah cukuik sado alah, eh. Nan parkaro panyakik corona kini ko bukan kini sajo. Lun lahia ko kasado awak tu, nan corona ko lah ado. Tapi ndak corona namonyo doh, wabah. Hai, kini corona batanyo ka mangkek ambo. Ado corona tu kan ado dalam Quran. Ndak ado corona dalam Quran doh. Corona ko urang je nan magiahnyo. Mak corona, mado corona apa? Salah nan bacaan Qurannyo. Hai. Kini kan itu nan mancameh awak dah. Insya Allah, daerah awak ko, insya Allah, ndak ado corona doh. Kalau ado dapek corona, jaga jarak 1 meter 25 senti. Batutuik muluik pakai masker. Nah, mudah-mudahan indak aneh dah. Nah, yo kadang-kadang kini ko nan bahayo nah kan, corona tu kalah ladang bisnis tu nampak. Senek-senek corona, senek-senek corona, senek-senek corona. Alah, bilet je nyo. Kanai tu bikin nah. Nan dibikin urang kini, bae minta salamaik, bae minta kanyang, bawa nanti ditarimo oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tu mangkonyo ibu-ibu dan bapak, dipindahkan kasadonyo Lauh Mahfuz, dinamokan Al-Quran Majid. Al-Quran Majid diturunkan di malam Lailatul Qadar di bulan Ramadan, disimpan di langik nan partamo di Baitul Izzah, dinamokan Al-Quranul Azim. Baru diturunkan ka parmukaan bumi, lahia Nabi Muhammad, diangkek manjadi nabi, diangkek manjadi rasul. Ayat nan partamo, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaqal insana min." Diturunkan ansua-baansua, lah salasai nan bara 20 labiah, 20 tahun labiah. Ah, baru sasudah tu, samaso Nabi Muhammad ado tasusun, basa Arab. Masuak sahabat, ah, baru tabawahnyo disusun Al-Quran. Disusun Al-Quran rapi-rapi, dikumpuakan para majlis ulama-ulama sadolahnyo, dinamokan Al-Quranul. Ah, ko nyo bahaso Arab. Dikecek Nabi, hormati bahaso tigo. Mano bahaso tigo? Nan partamo sakali Al-Quran bahaso Arab. Ndak ado bahaso Takakih. Ndak ado Al-Quran bahaso Medan. Ndak ado bahaso Jawa. Ndak ado bahaso Indonesia. Ndak ado bahaso Inggris. Cuma Al-Quran ko adolah bahaso Arab. Turunnyo di Arab. Hormati kecek Nabi. Muliakan. Nan kaduo kecek Nabi, aku ini adalah orang Arab, bahasa pun aku pun orang bahasa Arab. Nan katigo nanti dikubua sampai ka sarugo, bahaso wak kasadolahnyo bahaso Arab. Di jalan awak tu, ha. Anak pandai mati dah. Maleh tak kasuau. Baa ndak pandai awak. Tu mako ditanyo dek malaikaik, "Man rabbuka?" Apo dia? Alah. Ditanyo bahaso Inggris, "Man rabbuka?" I don't know. Ah, tu mangkonyo ibu-ibu dan bapak-bapak. Di dalam sarugo tu nanti dikubua di Padang Mahsyar lima pun sajo, lah bapisah nyawa jo badan. Awak lah bahaso, ah. Pandai awak baco Quran, sia ndak pandai baco Quran, baa awak. Indak lo baa-baa doh, nan pantiang awak bariman kapado Allah Subhanahu. Ah, kini ko ibu-ibu, kasempatan masih ado. Mato jarak, badan kuaik, awak amuah. Ah, didanga pangajian. Ah, sabab dalam kubua tu nanti. Ado nampak urang maningga, ado? Bapisah nyawo dari badan. Ko baco tadi, ayaik, ilimu, kudaraik, iradaik, samak, basar, kalam. Kan takah tu nah. Ayaik amanah. Tu. Kito tantu dah, Pak. Ah, tantu deh, awak ado ngaji deh. Kalam maknanyo bakato. Alah. Basar maknanyo maliek. Kali maliek anak. Ado satu rasio di siko ko nan disimpan oleh Allah. Bukan awak nan maliek, lun tantu dek awak kaji lai, iyo awak nan maliek. Tapi kalau lah bakaji awak, bukan kito nan maliek. Ado urang mampaliekkan. Ah, tu kaji. Kudarat. Kudarat itu bakuaso. Kuaso atau bajalan, kuaso untuk manakut. Dah tu iradaik bakahandak. Samak mandanga, ilmu tahu, ayat, induak e cuma satu, ayat. Kalau lah abih ayat ko, Inna lillahi wa inna ilaihi. Kalau lah kalam dak ado bisa hidup, ayat lian do. Dulu lantang bana awak mangecek, "Eh, kama kau? Kama kau? Ndak minta izin sama aku? Nyolonong aja kau." Nah, tu masalah. Lantang. Alah tuo dek iduik ndak bisa mangecek. Alah mulai. Kadang lek kadang lidah abih kecek. Kalau mangecek nak padah. Kito buek tu. Kama pai, yo. Dulu mangecek santiang. Mudah sahur Ramadan, mantap berceramah. Mudah-mudahan ambo ka Cina, mantap mancaliak, mantap babicara, hebat. Tapi wakatunyo diambiak perkataan tadi, nan dikatokan kalam, diambiak dek Allah. Ah, kacau. Setruk tibo. Ambo dek duduak. Ambo sabananyo kalau bacaramah ko tagak, onjak-onjak ka kami. Duduak lah, lah suah. Kenapa lah setruk nak? Kalau tekan. Itu macam. Bukan awak macam urang tu indak. Bako tipu lah awak bako. Tapi kalau macam ni, anak dulu. Awas. Jangan Tuhan, lebih parah lo, bako dek Tuhan lai. Kan? Lebih parah lai. Cuma awak mancaliak kebesaran la ilaha illallah. La haula wala quwata illa billah. Indak ado dayo, indak ado upayo, indak ado kekuatan, indak ado seni apo pun lai. Hanyolah Allah Subhanahu. Apa tuntuik kaji? Kalau bacaramah model ko, ko global mah. Nyo kaji ko ado baturuik, ado indak baturuik. Kecek ahli kaji ko tigo kaum, nan duo kaum sampaikan ka mangko urang banyak. Kalau nan sakaum, indak buliah. Bapuntuik. Bantuan sakaum. Oi, duit ka mati, bia ka bakira. Ah, mati, kan? Itulah, babayangkan tadi. Dulu lantang mangecek, kini ndak bisa mangecek doh lai. Kalau ndak ado pun nasi di dado, bacawik-cawik je tagak tu. Maupek-upek. Putuih aso, bagantuang diri. Tapi kalau bakaji, dikana diri, dikoreksi. Kerok, dikerok. Kata-kata dah. Mengoreksi diri. Iya. Itu salah. Ah, yang pansu aja, Pak. Oh, ayo. Ah, dikerok sagalo. Ah, tu nan babayangkan ka mangko awak. Jadi, induak e cuma satu, ayam. Abih di awak kalam, diambiak dek Tuhan, masih bisa hidup. Masih bisa bernapas. Mato masih jalan. Diambiak dek Tuhan samak. Samak mananyo mandanga. Dulu lantang diupanan nyariang talingo awak. Senek tu urang mangecek nyo. Weh, dek ko minantu ko, ah, atu. Mandanga minantu siang tu, lah ka barunjang lo, pernah. Ino dah yang pernah talingo. Diambiak e dek Tuhan. Mangecek awak samuanyo di balakang. Ni. Ni. Kama tu. Ni. Batapuak. Ni. Ah, pakak. Padahal dulu rancak, baa sampai pakak. Kalau bakaji di lagi lah pikir. Sabananyo nan samak tadi ko, indak ado nan mamiliki, nan ado la ilaha. Oh, lah, biar tengah kawan. Alah itu salah. Kalau kekeh. Alah, alah. Hilang kainnyo sakabuang. Alai kudarai, kudarai bakandang. Nan ado kanda awak baju nan rancak, ndak ado nampak dolai. Labiah lo diabiah Tuhan sadolah. Samak diambiak Tuhan, basar diambiak Tuhan, kalam diambiak Tuhan. Alai kudaraik iradat diambiak Tuhan. Cuma nan ado adolah hayat. Nan ado lai? Tidua manilantang tagah ko je lai. Mato ndak manampak lai, talingo ndak mandanga. Ini tagah tu ndak? Apo kecek urang kumpua, cari ama urang tu lah tigo hari ndak makan-makan, mangecek indak, mandanga indak, imbauan yang lain, apo kecek? Kayo ndak? Tingga tunggu maso je nyo lai. Ko diambiak dek Tuhan hayat tadi. Inna lillahi wa inna ilaihi. Sesungguhnyo arato Allah kambali kapadonyo. Allah. Oi, ibu dan bapak kaum muslimin. Tu mangkonyo banyak awak basalawat kapado Nabi Muhammad, supayo nak barasiah hati awak. Sabok nanti nan ka mamasuak sarugo, nan ka mambukak pintu sarugo, di dunia ko kito cari salawat. Kuncinya surga, la ilaha illallah. Kunci pambuka, Muhammadur Rasulullah. Tanamkan dalam hati dua kalimah suci ini. Jan sampai lupo salamo hiduik sampai la ilaha illallah. Ko indak. Sabok ibu-ibu dan bapak-bapak, 40 hari, 40 darah, 40 dagiang sabantuak jadi tulang disusun oleh Tuhan, ditiupkan ruh. Sabalun ditiupkan ruh, kecek Tuhan, "Alastu birabbikum, sia Tuhan waang?" Syahidna, la ilaha. Tahu dimasukkan, tak. Kecek si bayi. Hu, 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 hu. Kalau lupo, hu, inna lillahi wa inna ilaihi. Ko paja-paja ko nak lagi ko dia ko dah ko. Dan paja-paja aja dah. Pandai dah. Ko dia ambo ko dia duit ko dia. Masa ko kentut. Di waktu dalam rahim, ndak lupo doh, tapi di tahu awak. Ndak tahu ndak? Ko tahu mangana neh? Ambo ko tahu ndak ikan tangkak aku ndak lagi pada. Cuma Tuhan. Wajah nak pelang gagah bana. Kamudian, kamudian dengan pelang gagah ya. Kamudian awak-awak kok tahu lo awak samaso di rahim. Eh, piak. Iyo, wak ko ka lahia ka dunia, baa bantuak ko? Bantuak India Bombay, bantuak Cino. Putiah kuniang, itam kalabu. Itu di bintang ada cahada. Tapi awak dek indak tahu. Lahia ka dunia, salamo satahun, indak jo tahu jo diri awak doh. Lah baumua satahun satangah, indak ingek-ingek lupo. 2 tahun, lupo-lupo ingek. 3 tahun, insya Allah, kadang ingek banyak, kadang indak. 4 tahun, alah mulai maingek tajam. 5 tahun, mantap. 6 tahun, oke. Lah sampai 20 tahun, ko lah labiah samporno. Tantu cewek, tantu dengan cahayo. Ko lah mantap. Mantap. Tambah gai. Ajo lah tibo, Bu. Kalau tibo, bau amai. Ini 09.30, 09.30, 09.30 mah. Ah, tu, ibu-ibu dan bapak-bapak kaum muslimin. Kunci sarugo, la ilaha illallah. Kunci pambuka, Muhammad Rasul. Kalau dalam lagu, kan pintu lah. Tembok langsung kunci. Oh, pambuka langsung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi, ibu-ibu dan bapak-bapak, kunci kebaikan amaliah awak, kunci salawat dah. Iyolah. Dalam salat, salat sunat, salat fardu, kalau ndak tamasuak, kalau bersalawat kapado Nabi, salat tadi ndak sah. Batal. Itu tantu dua rukun sumbayang. Indak lah doh. Iyo, ye, malah tantu dua rukun sumbayang. Kok nunggu iko suo nak nunggu baru? Turun nak pergi. Ah, tu rukun sumbayang tu wajib bagi orang muslim tantu. Rukun Islam wajib, rukun ala rukun, oh, Nabi 25 ni wajib. Rukun iman wajib, rukun 13 sumbayang wajib, nan sumbayang wajib pulo. Kalau ndak tantu di awak, nah, badoso lo awak. Nan sumbayang, tamasuak rukun nan 13. Partamo, tagak badiri. Iyolah tagak awak. Kalau kami kaji pondok pesantren nan tagak bakaji. Dicaliak dalam Al-Quran, ndak ado. Dicaliak dalam hadis, ndak ado. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batua. Ah, tu kaji mau bayang-bayangan. Indak sumbayang, Allah. Tapi ambo bukan managah lah sumbayang. Harus wajib. Tapi dari tu jadi pado ando dicari, dituntuik. Kadang dek talampau tuntuik bana, nan sasek lah rapek. Mah sumbayang dek, namuah lo sumbayang dek. Ako, sumbayang ko dirapian. Lah tagak badiri batu, lah sopan samparono, sempurna tagak awak tadi tu, lah jaleh ka ma awak ka madok, lah jaleh sia nan ka disambah, lah jaleh ka ma awak nan ka diantaan. Ah, baru di sinan tu ibu-ibu dan bapak. Sia nan tagak, sia nan badiri, sia nan batu. Dibaco rukun sumbayang 13. Badiri sasudah tu, badiri batu nan kaduo niaik, yo niaik. Kalau di dalam catatan, di dalam buku, dalam kitab, niaik dulu, sudah tu tagak badiri batu. Lah sasudah tagak badiri batu disalasaikan antaro awak dengan Tuhan. Ah, sasudah tu baru ibu takbiratul. Ini tantu awak takbir ka. Apo? Alah, masih ado namo ini ya? Allahu Akbar. Sasudah tu baco takbiratul ihram, mambaco Al-Fatihah. Alah pencet tu. Ampek. Ampek limo. Iktidal. Rukuak, iktidal. Baru sujuik. Duduak antaro duo sujuik. Baru duduak kemudian. Sasudah tu tasawuf. Sudah tasawuf, baru mambaco salawat kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Apa cewa? Atayatu mubarakatut salawatut taibatu lillah. Assalamu alaika ayyuhan nabiyyu wa rahmatullahi wa barakatuh. Assalamu alaina wa ala ibadillahi, asyhadu an la ilaha. Nah, tu batasawuf. Wa asyhadu anna Muhammad. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina. Kama shallaita ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Kama barakta ala ali Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamina innaka Hamidum. Tu nan salawat. Tingga parkaro salawat tadi. Sumbayang garak ka sabalah. Batua tu. Tingga salawat tadi, garak sumbayang, ndak sah sumbayang. Oh. Kok lupo, Bang? Kok lupo, lele, ko, ha? Kok teh namo lupo? Namo je lupo. Ndak disingajo. Tapi kalau disingajo, galak sumbayang. Kok lupo, sudah sumbayang, takana dek awak, japuik. Bajapuik lah. Kalau panjang wakatu, ulang baliak. Tu ibu-ibu dan bapak-bapak, dalam pekah lah takah tu. Misalnyo awak sumbayang ciek rakaat. Allahu Akbar. Rukuk. Tidak. Di rakaat nan kaduo tingga rukun sumbayang, tu rukuk bana nan tingga baliak. Langsuang bana sujuiknyo. Takana lah sudah sumbayang, takana, astagfirullahalazim. Rukuk tingga ciek. Padahal rukuk ko wajib dalam sumbayang ni. Tingga taruih rukuk tadi, tapaso dituka, diganti baliak. Nan sarupo rakaat, dipasumbayang tigo rakaat baliak. Langsuang je tagak, ya Allahu Akbar. Langsuang. Kok dia si masbuak ya? Si masbuak. Kok dapek duo rakaat? Kalau sumbayang magarib, sarakaat pun nanti ka takah tu ndak? Nah, itu ibu-ibu dan bapak-bapak, kaum muslimin wal muslimat. Mangkonyo banyak kito bersalawat kapado Nabi, bahwasanyo kito adalah umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nanti di padang mahsyar, kito banyak bersalawat kapado Nabi, ikhlas, yo pada penuh dengan kesanjuangan. Mangkonyo nanti di padang mahsyar, awak bana dicari oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi, urang nan cinto kapado Nabi, urang nan sayang kapado Nabi. Di padang mahsyar, Nabi mancari ndak payah-payah tu lai. Kalau kini mancari payah, ambo itam bandiang dicari nan kalah nan sobok doh. Kalau di padang mahsyar, Nabi mancari umaik, indak susah payah, murah dek Nabi nyo, bacantun. Pembiak kiamaik lah bagulung kasado alah ko. Iza zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu asqalaha. Banyak ayat-ayat nan lain. Uyah tu bagulung, bukik darata kasado alahnyo. Manusia, lauik, innalillahi wa inna ilaihi, bakumpua di padang mahsyar. Dijagokan Nabi Muhammad oleh malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, ya Habibullah, bangun. Hari lah kiamaik." Bangunlah lai, caliaklah umaik engkau di padang mahsyar. Bakalimpangan banyak-banyak macamnyo. Ado kapalo manjadi babi, ado manjadi anjiang, ado manjadi ula, ado nan manjulu, ado paruik gadang. Banyak kalakuan umaik engkau, yaitunyo nan mambangkang kapado engkau, nan mambangkang kapado la ilaha illallah. Kecek Nabi Muhammad. Dijago Nabi Muhammad, dikisai dulu, mangkonyo ado satu sabingkah tanah yang malakek di kaniangnyo. Diosoh taruih dek Nabi, diosoh taruih dek Nabi, nan hitam tadi manjadi Nur Muhammad, manjadi cahayo sabana tarang. Kecek malaikat Jibril, "Muhammad, caliaklah umaik engkau di padang mahsyar, nan batarang saperti cahayo engkau, nan kaniang ko sado alahnyo bacahayo." Itulah umaik engkau. Kecek malaikat Jibril kapado Nabi Muhammad sallallahu alaihi. Kini kapannyo urang babuek-buek itam. Ado siko itam duo. Kalapi sujuik. Kalapi sujuik. Itam babuek basingajo ko lah datang tu doh. Ado lo satu golong kelompok nan manghancurkan antaro awak Islam-Islam ko, dek ulah kelompok-kelompok. Ado kelompok NU, ado kelompok FPI, ado kelompok banyak macam-macam. Batangka sado alah. Ulama lah baparang. Rakyat, umaik, alah tamanuang nan ma ka diikuik ko. Ha, bialah yo takah tu. Batanyang kareh kasado alahnyo, tapi banyak netral. Saling hormat menghormati, harga menghargai, jangan kek terlalu keras. Tapi masukkanlah agama Islam tu secara halus dan secara lembut dan akhlak budi pekertian la ilaha. Nah, bukan cangkang. Iyo pengen awak basamo-samo Nabi di sarugo. Iyo pengen awak ka salamaik nanti di padang mahsyar. Sayangi Rasulullah, ikuti apo yang diparentahkannyo. Insya Allah, ibu-ibu, sado alah awak di pagi ko, sado alah nan baiman kapado Allah dan kapado Nabi, salamaik dunia sampai ka akhirat. Nabi mancari umaik, indak susah payah, tapi mudah. Karano apo? Ado tando dari Nabi. Nabi bacahayo, umaik Nabi bacahayo lo. Jadi sagalo bacahayo nampak Nabi, teromok, tu umaik. Sagalo nan itam tadi, indak umaik Nabi doh, bacantun. Minta tolong ka Nabi, no problem. Mangko daripado itu, ibu-ibu dan bapak-bapak, Sayangilah anak, cintailah istri dan suami, tapi jangan sampai lupo, karano la ilaha. Bantu mangkonyo basalam, basalawat-salawat nak. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad, Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Yang datang umat Nabi Muhammad, yang menanti umat Nabi Muhammad. Mangkonyo salam tadi tu, dah salam. Nah, basalawat kapado Nabi. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad. Mangkonyo Allah manghampunkan sagalo doso 10, manaiakkan darajat 10, dan ibu-ibu dan bapak-bapak, Allah maninggikan darajat kito 10. Insya Allah, itu nan dapek ambo sampaikan pado kini malam. Ari manunjuakkan sanak saleh, ibu-ibu dan bapak, suaro ambo lah kayang, ha, lah pandai. Ayo. Ha, insya Allah. Ya. Bangun dulu, Bang. Tu mangkonyo itu. Cukup sekian dari ambo. Kok ado, kok takareh, kok talunak, kok taiak, ambo minta maaf ka mangkeh basamo leh, Bang. Ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.